Амар мэндэ, хүндэтэ телехарагшад! Мүнөөдэр манай «Сагай байдал» гэжэ дамжуулга Яруунын аймагта байна. Би болбол Янжима Жапова. Энэмнай Яруунын аймагта бэеын тамирай нэгэдэмэл һайндэр боложо байна. Тиихэдэнь Эгэтын Адагта һур харбалгаар мүрысөөн эхилэнхэй. Яруунын аймагай Эгэтын Адагай ажаһуугшад эдэбхитэйгээр бэеэ һоридог байна. Энэ үдэр нютагай зон гүйлдэжэ мүрысөө, һур харбаһан байна. Мүнөөдэр манай Яруунын нютагтамнай спортын һайндэр боложо байна. Бидэ ехэ баяртайнууд байнабди. Иигэжэ хуу нютагаараа спортын түлөө хамта болонобди. Тиигээд лэ анханһаа сагһаа буряад зон архи тамхи уунгүй, мори урилдаа, һур харбаха, эрын гурбан наадаяа үргэжэ байдаг байһан. Тиигээд лэ тэрэмнай мүнөө үргэлжэлжэ байна. Тиигээд лэ саашадаа үшөөл спортомнай һайнаар дамжажал байг. Манай Яруунын нютагай үхибүүд спорт соо һайн результат харуулжал байг лэ даа. Тиигээд лэ манай һургуули шье баһа спортын түлөө, үхибүүднай аймагай, республикын ба мүрысөөнүүдтэ түрүүшын һууринуудые эзэлдэг. Би энэмнай спортодо хабаададаг зон лэ түрүүшын һуури эзэлхэ гэжэ һананаб. Спортоор лэ, хуу хамта спортодо хабаададаг болоё бултадаа. Мүрысөөнүүд Эгэтын Адагай бэеын тамирай шэнэ талмай дээрэ үнгэрөө. Нютагай зоной бэеэ һорихын талаар тус талмайһаа гадна хүйтэнэй сагта бэеэ һорихо зал нээгдэнхэй. Энэ нютагта тамирай хангадаг һалбари баян гээд тэмдэглэхээр. Эндэхи зон манай Яруунын Маарагта нютагта Бабжа-Барас баатар байһан юм гээд хөөрэнэд. Тиимэл хадань Эгэтын Адагай хүбүүд баһал хүдэр бэетэй, шэнэ сагай чемпионууд, баатарнууд болоно. Энэ Эгэтын Адагай мүнөөдэр бултанай нэгэ үдэр спортын һайндэртэ иимэ олон манай организацинуудһаа зон ерэжэ выступалаа, гүйлдэбэ. Һургуулиин тиимэ ноолоороо гараба. Тиигээд энэхэн спортивна площадка хэлэхэ болоо һаа, энэ манай Яруунын аймагай гулваагай һайгаар, администрациин һайгаар энэхэн хоёр айлай газар худалдагдажа абтаһан, 500 мянгаар, аймагай мүнгөөр. Тиигээд энэхэн площадка юумэнэй юундэ, УКС правительствода энэхэн инфраструктура юумэндэ Даниров Баир Эржинаевич защищалаа проектыень. Тиигээд лэ мүнөө абахада энэхэн зөөлэн дэбдихэртэй спортивна площадканууд бүтөөд, энээн дээрэ эртын хабарһаа орой намар болотор лэ үхибүүднай, томо зон шье ерэжэ, эндэл гүйлдэнэ, харайлдана. Тиигээд лэ мүнөө Эгэтын Адагай поселение залуу гурбан мастер спорта табижа, борьбагаар, вольно борьбагаар. Энэмнай Дондог Дамбиевич Доржиевай һайн һурагшад, шабинар. Тиигээд мүнөө һанахадал, иимэл залуунай хүүгэдһөө, шабинарһаа иимэ мастернууд лэ олон лэ гараха юм шал даа. Гэсэрэй Алма Мэргэн тон мэргэнээр харбадаг һэн. Тиин эндэхи эхэнэрнүүд дутуугүй харбадаг байна. Тэдэнэй дунда Эгэтын Адагай һургуулиин багша Ольга Дайдаева оролсоно. Тэрэ арбаад жэл соо харбадаг. Иимэ олон жэшээнүүдые нэрлэхээр. Мүн тиихэдэ нютагай һур харбалгын үндэһэ һуури Иван Цыбикжапович Норбоев табяа гээд хэлэе. Национальный лукнай манай райондо ехэ недоразвитый байгаа юм. Тиигээд лэ в какой-то степени повлиять болохын түлөө пришлось как тренер, преподаватель боложо, гэжэ хүдэлөөд, Халчиск, юу, зимнее время мы в зале занимаемся, и дулаанай болоходо национальнаар хабарһаа эхилээд лэ намар болотор гээд лэ отор харбажа байна гэжэ. Үхибүүднай, в основном үхибүүд яана, тиигээд и взрослые, конечно, ба. Зон. Мүнөө энэхэн единый день спорта Яруунын, Ярамны гэжэ юундэ хорёод гаран үхибүүд участвовалжа байна. Первенство района. И тиигээд 15-16 зон, бүдүүн зон, эрэ зон, эхэнэр зон гээд хамта дээрээ. Хамта дээрээ гушаад гаран, дүшөөд шахуутай зон. Тиигээд Арюун яһала поддержка хэнэл даа. Материальная база, стрелы, лук гээшэмнай хуу үнэтэй сэнтэй. Тиимэ бэлэй юм. Но многие, манай селогой олон зон юу абанхай. Өөһэдөө лук юумэтэй боложо яһална гэжэ. Лук энгээ юу. Яажа эхилэнхэйл даа. Амар сайн, хүндэтэ нютагаархин! «Сагай байдал» дамжуулгатаяа мүнөөдэр бидэ Яруунын аймагаар ябажа байнабди. Эгээл бэрхэ адуушад, эгээл хурдан хүлэгүүд Буряад Республикадамнай хаана байдаг бэлэй? Зүб лэ даа, үлгы һайхан Үльдэргын нютагта. Мүнөөдэр иигээд лэ нарюурли зунаймнай саг үнгэржэ, алтан намар боложо байна гээшэ. Тиигээд уданшьегүй хүйтэн үбэл болохо. Эгээл иимэ сагта мори урилдаанай хаһа дүүрэдэг гээшэ. Энэ мори урилдаанда Яруунын, Хориин, Хэжэнгын аймагуудһаа түрүү бэрхэ моришод ерэжэ, эгээл эрхимүүдээ мэдэхэнь гээшэ. Үльдэргэ һууринда Буряад дайдадаа суутай моришодой хүлэгүүд урилдажа, һайндэрые шэмэглэнэ. Бэеын тамирай тусгаар үдэр Яруунын үргэн дайдада хоёрдохи жэлээ эмхидхэгдэжэ байнхай. Гэхэ зуура арад зон түрүүшынхидээ ороходоо мүнөө амаргүй абьяастайгаар олоороо хабаадаа. Бүхы манай моришод сугларжа, энэ найрта хуу хабаадалсажа байнабди. Манай конный спорт гэхэдэ, моридуудай урилдаан болоходо ехэ һайн зохид болодог. Энэ Сурхарбаандамнай энэ зун 40-өөд морин сугларжа, Зандан Жуу наадандамнай 30-аад морин сугларжа, мүнөө энэ Үльдэргэ дээрэ 20-ёод морин суглараад лэ мүрысөөжэ байна. Буряад-монгол нютагай үзүүр хүлэгүүд, мүн тэдэниие һоридог бэрхэ моришод Үльдэргын нютаг тоонтотой юм. Но мүнөөдэр манай Яруунын аймагта спортын үдэр. Тиихэдэ бидэ энэ Үльдэргын нютагта мори урилдаанай соревновани хэжэ байнабди. Тиихэдэ энэ мүрысөөндэмнай Хэжэнгын, Хориин аймагай айлшад ерэнхэй. Тиигээд бэшэниинь манай Яруунын нютагай моришод. Но манай моришод, юундэ, Ярууна соо нютагта бидэ открытие, закрытие гэнэбди скакового сезона. Тиихэдэнь Зандан Жуугай нааданда мори урилдаан болодог. И тиигээд Ярууна нютагайнгаа Сухарбаанда мори урилдаан болодог. Тиигээд энэ һүүлшын жэлнүүдтэ хэлэхэ болоходо, дүрбэн мори Карачаево-Черкесия асарһамди. Тиихэдэнь Агын нютагһаа долоон-найман мори абагдаһан байна. Тиигээд бэшэ моридуудаа бидэ өөһэдынгөө бэрхэ түргэн моридуудаа өөһэдөө һурганабди. Гүйгөөшэ моридые һоридог, түхэреэн жэлэй туршада һанаагаа зобожо байдаг Үльдэргын СПК-гай ахалагша адуушантай золгоёбди. Мүнөө сезон соо ехэ һайнаар моридууднай гүйлдөө. Республика Ивалгын дасан ошоо, бидэ дүрбэн мори абаашаабди. Тиигээд юундэ, энэ хэмнай, Найдал гээд энэ жэлдээ юһэн моридууд соо 9 модондо гүйгөө. Тиигээд 15 даагадууд соо илажа хуу бултан гаралдаа. Энэ ехэ, ехэ шанга моридууд байгаа, 15 даагадууд. Жэдэһээ, Захааминһаа, Түнхэнһөө хуу моридууд. В общем, хуу илажа энэ жэлдээ даагамнай мүнөө гараа. Майдарай хуралда баһа жэлдээ шуулсаа шүүгээ. Анаагай дасанда баһа түрүүлээ. Юундэ, Зандан Жуугайнгаа наада шүүгээ. Тиигээд энэ Халзан мүнөө жэл баһа һайн гүйгөө. Юундэ, Ивалгын дасанда дүрбэдэхи болообди. Ана юундэ, 2008 ондо болоно гү, ахамнай заһадаг. Тэрэ ахын эрдэмэтнай ши заһадаг морин. Тиигээд мүнөө юундэ, 2008 ондо болоно гү даа. 2008 ондо юу шүүгээ. Кубок президента, большой приз шүүгээ, 200 мянга шүүгээ морин. Тиигээд тэрэ саанань бонус байна. Хэдыдэхи баһа республика шүүгээ. Мүнөө жэлээ нараатаа шүүгээ. Тиигээд юун гэхэб даа, моридоо лэ заһажал, һайн олон, энэ хэды, би юһэн мори заһанаб. Хүлэгүүд табан зайда урилдаба. Соло дуудуулха азатай хүлэг болон тэрэнэй шодог гар дээрээ 7000 түхэригэй шан, алтан медаль, баярай бэшэг абаба. Хоёрдохи, гурбадахи ерэһэн хүлэгүүдэй шангууд тус тустаа 5, 3 мянган түхэриг бүридүүлнэ. Бидэ районойгоо аймаг совет депутатов энэ конный спорт ехэ поддерживалжа, ехэ харалсажа байдагбди. Эгэтын дасан, Зандан Жуугай тоонто нютагта мүн лэ морид урилдадаг, хүн зон мүрысэдэг байна. Тиигээд бидэ тиинэ дасанда гээд байгаад, Зандан Жуугаа хаража, иимэ ордондо үдэр бүри сахюусанай хурал уншажа, иигээд лэ байдагбди л даа. Иигээд жэлһээ жэлдэ эндэмнай иигээд Зандан Жуугай наадан гээд болодог юм байна. Эрын гурбан наадан. Районоймнай администраци гээд хамһалсажа, иигээд эрын гурбан наадан юм боложо, олон хүнүүд ерэжэ, иигээд холоһоо ерэжэ, иигээд, ну, мүргэжэ, иигээд Зандан Жуугай нааданда гэжэ иигээд хододоо ерэдэг юм. Аймагай түб һуурин Нарһатада спортоор бэеэ һорихо дуратайшуулда аятай байдал түхеэрэгдэнхэй. Энэ мүнөөдэр болоходо энэ манай стадион дээрэмнай футболой занятие болжо байна. Энэ юун дээрэ старший группа, средний группа хоёр занятие байна. Саанамнай жаа группа наадажа байна. Энэ манай стадион баригдаад байхадань, ехэ гоё газон хэжэ үгэхэдэнь, ехэ хүбүүдэмнай, манай хүбүүд хуу ехээр наададаг болоо. Футбол манай ехэ Яруундамнай дээшээ бодожо байна. И футболшье бэшэ, бүхы наадан, вид спорта хуу һайнаар дээшээ гаража байна гэхэ юм. Ярууна һайхан нютагаа холо ойгуур суурхуулхын хажуугаар ажамидаралай жолоое гартаа бахим барижа, түрэл дайдадаа бата найдамтайгаар түбхинэжэ һууха айлнуудые олон болгохо талаар ажал Нарһатаһаа эхилээд аймагай бусад нютагуудта бусалжал байна. Мүнөөдэр бэеын тамирай һайндэрэй хоёрдохи үдэр. Нарһата һуурин. Нарһата тосхоной түб талмай дээрэһээ хэмжээ ябуулга эхилэнхэй. Бэеын тамирай хоёрдохи үдэр Нарһата тосхоной түб талмай дээрэһээ эхилээ. Һургуулиин үхибүүд тамирта зорюулжа флешмоб үнгэргөө. Аймагай захиргаанай гулваа Сэдэн-Жаб Шагдаров болон залуушуулай зүгһөө «2012 оной һурагша» гэжэ конкурсын илагша, 10-дахи ангиин һурагша Сэлмэг Хайдапова нютагай зоноо тамирай һайндэрөөр амаршалбад. Мүнөө иигээд лэ энэ һайхан үдэр манай Ярууна нютагтамнай иимэ ехэ элүүр энхые сахиха, архи тамхи, наркотик хэрэглэхэгүй гэжэ нэгэ ехэ акци үнгэрбэ. Манай Ярууна аймаг хоёрдохи жэлээ энэ һайхан ажал ябуулжа байна. Мүнөө тиигээд нэгэ ехэ һайхан ажал үнгэргэгдэбэ мүнөө. Тиигээд манай Ярууна аймагай гулваа Сэдэн-Жаб Григорьевич энэ һайхан үүсхэлые гаргажа, хоёрдохи жэлээ бүхы зониие, бүхы Ярууна нютагаараа энэ һайхан ажал үнгэргэгдэбэ. Үсэгэлдэр Үльдэргын нютагта мори урилдаанай сезон хаагдаба, һур харбалган, мүнөө эндэ хүнгэн атлетикаар гүйлдэжэ, элүүр энхые сахиха гэжэ хуу эндэ мүнөө сугларжа, энэ һайхан ажал үнгэргөө бэлэйбди. Эндэмнай хадаа олон, хоёр һургуулинуудта һайниие хэлэхэ байнабди. Хоёр һургуулиин үхибүүд, багшанар, гэртэхин хуу эндэ сугларжа, үглөөгүүр эндэ флешмоб юумэ харуулжа, открытие юумэ хэжэ болоо. Мүнөө тиигээд хүгшэн залуугүй хуу эндэ гаража, энэ һайхан гудамжаар лэ хурданаа харуулжа гүйлдөө. Тиигээд мүнөө эндэ награждение хэжэ байхадаа хуу хараад, пенсионернүүд ерэжэ гүйлдэхэдөө мүнөө ехэ зохид, гоё юм болоо гэжэ хуу хэлэжэ байна. Тиигээд хоёр һургуулинууднай баһа эндэ конкурс объявлялаа һэн плакатуудаар. Тиигээд тэрээгээрнь дүн гаргажа, баһа энэ һургуулинуудта, үхибүүдтэ баһа гартань грамота, шан барюулжа, хуу баярлуулаа. Тиигээд лэ жэл бүри лэ, һанамжа, энэхэмнай лэ иигээд лэ жэл бүри үнгэргэгдэжэ байха, иимэ элүүр энхын иимэ ажал. Тиигээд, иигээд лэ хуу булта хэлээ һэн, «Ярууна за здоровый образ жизни», «Мы любим спорт» гэжэ хуу юутэй, тиигээд лэ энээниие саашань дэмжээд лэ, булта иигээд лэ юумэл үнгэргэжэ байха. Архидалга, хара тамхи усадхаха гэһэн зорилготойгоор хүнгэн атлетикын талаар гүйлдөөн ябуулагдаа. Тус мүрысөөндэ һургуулиин үхибүүдшье, наһажаал зоншье хабаадалсаа. Мүн 74-тэй Ефросинья Ситникова гүйжэ туршаһан байна. Аймагай захиргаанай түлөөлэгшэ, Арадай Хуралай депутат Баян Гурбазаров баһал тус акцида хабаадажа, гүйлдэжэ, хурданаа харуулаа. Һүүлшын хоёр жэлдэ энэ эхилһэн байна ажал, «Ярууна выбирает спорт» гэжэ. Үсэгэлдэр мүнөөдэр хоёр энэ ажал ябуулагдаһан байна. Эгэтын-Адаг дээрэ номо годли болоо, Үльдэргэ нютаг дээрэ мори хорёон болоо. Тиигээд мүнөө Нарһата аймагаймнай Василенко улицада ехэ һайхан кросс болоо гээшэ ааб даа. Энэ кросста 2000-аад зон хабаадаһан байна. 8-тай хүнһөө 74-тэй наһатай хүгшэн хүн болотор. Тиигээд минии һанахада, энэхэн ажал саашань ябуулжа байгаа һаа, манай нютаг хүгжэхэ, дээшээ болохо. Тиигээд нютагайнгаа зонуудта бултандань һайн һайханиие хүсөөд лэ, ута наһатай, удаан жаргалтай ябаг лэ даа гэжэ хэлэхэ һананаб. Энэ үдэр арадай наадан гэжэ хэмжээ ябуулга үнгэргэгдөө. Суг хамта бэеын тамирай нэгэдэмэл үдэртэ 3000 зон хабаадаһан байна. Хэмжээ ябуулга концертээр үнгэрөө.